Tre le bo lama wo party ni hing ye keha houhgra rao no pho kari mai ya ong nai. Ka khe be sorkar le ro le ta sta phai khaoh, bo chung line time wo le ma sma ka khaoh si yang nai, MLA phongthou, MLA phongthou, montri phongthou. Nrao ni screen no nuh mdei kmao mi bo chrai houhgra rao joto malai ye kmao mi bo lama no snam nai nang mi, himba bo lama le mtui yo pah naima, mtui zaga wo souh naima, akhe bo zaga le mtui yo phai di chung ro video wo abo dei rao joto slái na. Bo khe Kanchanpur North Tripura Dasda RD block ni bsing yo kláinai keha Sakan Sermon ADC para sei. Sakan Sermon ADC para wo le kthang wo kthoi dei khe se mai tongpai ou. Ma ong mi hing khe aro hospital akhe tre ma pho sorkar ni facility mai ya. Ma ong mi hing khe Sakan Sermon bari hapung chu sei, akhe aro lama facility kroi, akhe aro hospital hing khe fire service abo dei khe ma manoi nangmo emergency manoi rao himba transport kroi, akhe hospital rao pho kroi. Askasa biaram ktor, heart attack akhe tre biaram gbangma askasa ongnaima manoi rao ong thanng khe zaga wo hospital wo souhphai nai Ananda Bazar, Dasda, Kanchanpur at least 5 to 6 hour la ou. Pocha kroi hingnaima bai se 6 to 8 hour la ou, himba abo bai tre emergency patient rao no bahai tuinai hing khe 10 to 12 hour le nang ye thanng hing ye sa ou. Skang wo Sakan Sermon ADC para wo lama ri yagmo tong ou, PWD ni under wo arphuh tini ni jora wo lama taoh wo jora pho papai yag ou, himba taoh wo jora pho lama kroi khou. Akhe bosinoi bositham skang wo bodei khe le ongnai ya khou hing ye para ni joto houhgra zagra rao brang choungsraolai ye, brang joinsa rangkhau poicha khaulai ye, brang lama pho saoh nijer khe pho brang tang ye tanglai ha. Akhe rangkhau poicha kari mai ya ongmo ni baoh ye, abo dei khe rangkhau poicha khau ye tanglaiphi pho, brang taoh ni jora pho lama pai ri mai ya khou. Nrao kaham khe bchi naima baoh ye, himba bchi mai nai baoh ye, ang nrao no skang ni 2-3 years skang ni video clip rao pho phnuh nai. Sakan Sermon ni takhum khurao brang saoh ni rangkhaumo bai khe JCB bara lai pho brang lama tang ri ha. O keha Sakan Sermon ni chung lama no hamyag mi. Ro wo sorkar rao mungha action lai yangmo ni tate wo. Tini yo chung bo JCB tuibi ye. Chini bo keha sorkar ni JCB ya, akhe keha contractor ni ya. Himba chung bo no mya 30 November ni ching yo chung chini para thai ni rang bai khe ye chung tuibi ye, tini yo chung samung chole ri ye toi ha. Ang khe ong mi Tripura ni government ong ye tongnai rao pho uaingsouhthai klái ou, akhe brao pho lachithai klái ou. Kma ong mi boro contractor ktorma maiphi tong ye keha PWD ni through dei ongphi tong ye, chung tini yo chini pocket ni rang souh ye ma tong. Brao le chung chounglai ye naithai klái ou. Abo dei bai no chung bo samung mya ni ching yo start ma. Bo video clip rao le kcham sei, arphuh nrao no bchi ri naima, akhe nrao no si ri naima baoh ye bo video clip rao no phnuh mi sei. Takhum khurao skang skang ni ching yo sorkar rao tang ye ri ya ongmo ni baoh ye saoh ni pocket ni rang bai pho spái ha, arphuh taoh wo jora pho lama kroi khou. Dasda RD block ni bsing yo kláinaima Kanchanpur sub division Tripura. Bo Dasda RD block ni bsing yo kláinaima keha Sakan Sermon ADC village, yagnaima para ni bo khe keha lama. Taoh wo ang bahcha ye kau sa tongmo, bo no Sakan Sermon thanngmo lama. Boro wo bo lama ni baoh ye, bo haduma ni brouh bai para thai ni brouh rao le kthang wo kthoi dei khe se brao le ma tongpai ou. Brao ni pocha tomo rao are hing ye pho sa ye lamai ya. Bo para wo production bangthamo khebu kma kma jora production tong thanng ha, tu ke ye lapaimai ya ma dei khe se ongkhouh ou. Boro kuai tong ou, kuai pho boro 100 bosta, 200 bosta abo dei khe ya. Boro wo hazar hazar, thousand thousand bosta boro wo ni kuai pho tong ou. Akhe haiching pho kuntel kuntel khe ma bsa ha ni jora ka thanng kha, abo pho thousand thousand khe ye ka ou. Akhe abo mal rao no tui yagma ni baoh ye, boro para wo sorkar ni thing yo skang lama tongha ri yagmo tong ou, PWD ni under wo. Himba tini ni jora wo pho boro wo contractor mainaiha, bini samung no bung raisa phai ya. Akhe ro para ni brouh rao joto chounglai srao ye, chung le akhe le ongphi nai ya kho lei, chung ye joinsa maimo dei khe ye rang collection khelai ye, bo lama no mya 30 tarik, 30 November ni ching yo khe samung raisalai ha. Brephuh wo painai abo le chung samai ya. Arpho saptaha ni bsing yo le chung ro ni manoi no bo chung tuikhlai ye chung para ni phathar wo chung phamai nai. Tini yo chung chini para Sakhan Sermon no manoi keha ni dam se 2 rupees ong khe abo no chung 50 paise bai khe ma pha ou. Bodei khe ye se chini Sakhan Sermon ni bru ni livelihood ong ye tong ou. Abo dei khe ongmo ni baoh ye no chung Sermon ni brouh rao le chakhouh ye lamai ya na, chung le ma choung ha. Akhe ong mi no tini yo chung joinsa je maimo ni jora wo collection khe ye bo lama no chung ma romlai ou. Takhum khorok nrao to srai srai khe no khna khna, brang rangkhau poicha khaung ye brekhe ye skang skang ni ching yo brang lama snamnaima, lama paritnaima baoh ye brang bsa le try khe pai tong, bsa le kosto khe pai ye tong, nrao srai srai khe nuh khna. Brang abo dei khe kosto khe tongphi pho, brang ni rangkhau poicha pocket ni khe tongphi pho, takhum khorok bsa le kari mai nai, abo budget bsa le ong no asuh hakchalma, bodei khe lama snam thanaima, abo lama snammo bai mungha ya, aro pitch khe lama drao ya, abo dei khe lama pitch rao khe naima bo ye poicha kha ya, abo dei khe nouhba watoi phai tong khe uchih ha, uchih, tuikleh khe uchih lama rao pa pihpai ye lama hamya ong ye uchih ong ye thanng ou. Abo dei khe lama thanngdroih khe ong khe, gari rao pho slip ong ye, accident ong ye, brouh rao ni praing pho chomai ou. Himba, report ni mote dei hing khe, bosi noi, bosi thamo gbangma brouh keni ketham ni case aro lama accident ong ye thoimo ni case pho phai ha. Akhe Sakhan Sermon haduma ni brouh rao, asamo bai, naisingmo bai khe brang bosi gbangma ksung ksung no tongphai ha. Akhe sorkar pho gbangma juda juda lai ye thanng ha. Pa, sorkar no asamo bai, taoh le bo sorkar chung no lama snam rinai hing ye chounglaimo bai se, pa, bodei khe taoh ni jora pho lama pai ya khou. Election ni skang wo le gbangma neta rao thanng ye, aro ano vote rite lama rinai hing rao pho sa pho, arpho election pai ye khe bkhang thai abo no yang ye thanng pho. Abo dei khe naising ye tong ha, Rangjak, Haphung, Hathai, Sakhan Sermon, akhe tre aro Munkhoi, akhe Sakhan Sermon, Saikar, tre gbangma para state rao tong ou. Aro haduma ni brouh rao abo dei khe naising ye, waiha le chung no lama rinai hing ye asa khemo bai brang asa khe no naising ye no tonglai ha, arpho tini jora pho lama kroi, himba lama pai ya. Sakhan Sermon haduma wo aro manoi kaham kaham tong ou, akhe bthai kaham kaham thai ou, aro haiching tong ou, kuai tong ou, akhe tre gbangma manoi kaham kaham bengslai juda thainaima manoi rao tong ou, arpho brang aro Sakhan Sermon haduma Hathai Saikar ni takhum khu brang rao, aro ni brouh rao le bazar wo tuikhlai asuh pocha kosto khe tui pho se dam kom khe ma pho ou, maming khe asuh bisi manoi tui mai ya ni, brang asuh kosto khe pocha ruju ye, asuh pocha khe tuimo rao brang abo no nai khe brang bari khe loss ong ye ma tong ou. Maming khe abo dei khe kaham ten juda se thainaima kroi hing ye tongphi pho, brang dam kom khe ma pha ou. Maming khe lama kroi, abo transport system kroi. Transport system se tong ha hing khe Sakhan Sermon, aro hathai yo, chini bru ni para kchathaoh pho ongmaimo se. Aro haiching, kuai, thaili, kengkoi ya gbangma manoi tong ou, chung sapai lama yangma. Abo dei khe no Bharat sorkar, Tripura sorkar, akhe Tripura ADC ni sorkar no pho naising ye nai ha, nang de nangkhruh no, himba lama de khe ri no, lama de pari ri no, himba taoh ni jora pho lama pai ya nuhmo ni baoh ye, kha du ye, aro chini Sakhan Sermon hathaima, aro haduma ni brouh rao brang tre le sorkar no le asa si ya hing ye uchih ha bo, 2021 November 4 ni ching yo brang lama snamlai phi ha, himba lama kta, tre le keha no pho asa si ya hing ye saoh ching, saoh no brang, sorkar no le asa si ya hing ye, sorkar no pho kari si ya chung apho asa si ya hing ye brang saoh no lama tanglai ha, himba taoh wo chung phainai somoi yo nuhnai bo bodei khe lama tangmo brang, tang de tangpai mai no, himba sorkar nang de nangkhruh no phainai somoi yo se si nai. Akhe tre video clip nai yakhong skang nrao joto no ma kha bao taoh ni jora pho nrao Kaubru Khupo YouTube channel no subscribe khe yakhong hing khe subscribe khe ye, akhe bell icon no press khe nai ta pho di. Akhe nrao kma chung, nrao ni uaingsouhma, nrao ni khakchangmo de nrao ni bkha ni kau no uaingsouh ye comment no sai khnari nai ta pho di. Akhe bo video no uaingsouh ye share khe khruh di, himba Kaubru Khupo YouTube no subscribe khe di, akhe share khe khruh di, nrao bodei khe tre khupo kaham bai hamya khnai tongnaima baoh ye, akhe taoh wo phai di, chung abo Sakhan Sermon brang lama tanglaimo ni, video clip rao no sa su nai nailai na. Nai di, tini 4 tarik November, SK Sermon, Sermon One para, boro chung lama nangklang laimo. Maha sorkar ni deing yo chung mai ya, khe tini bo lama sailaimo pho gari kanma se. Bodei khe khokchimo bai se chung ma tonglai ja ou. Party houhgra rao pho vote buskang khe phai ye lama ni kau rao saphai yo, arpho pairi de khe mungha. Dabi dawa pho chung yag gule mai ya, abo ye. Nailai di, chung tre le bo lama wo party ni hing ye keha houhgra rao no pho kari mai ya ong nai. Ka khe bejal tongnai. Nung le bo lama taimo ni brekhe ma to sa sakna rimai nai. Tha thaisu. Samchumo rao tong khe. Bosor bosor nai nai mi. Ma samung se chaya bo chini. Bo sorkar le ro le tas ta phai khaoh si bo chung line taimo le mas ma ka khaoh si ang nai MLA phongthou, MLA phongthou, montri phongthou. Bo ya. Busuh no ang kau le pairi nai.